Meno dia, dia. Amang ka gudu. Moro wa guma. Meno Malasang. Gamo kwa kinu numera de la la. Meno yungu mera gudu wa, hoka masira. Nam, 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 nam. Kode janam, kode ja. Akelo pesa, jaki jwala wakidho tweyo kenyo. Akelo pesa. Acho penjo. Tara jaki jana kongera. Jakongo kumbo gino no kwanyo koko kenyo. Na kongera kinono. Mano nyamu wale chando. Diwash 256. Mano kelo wach ma chando wa gi musika ma municipality. Niko Jakalaga. Kalaga no, aneno list bende nitie. Tie, tie. Gi nitie pesa ma chando wa municipality. Apolo yiero ma kada jo wano bede kwa. Wale simama. Amo, lokoman. Yeah. Lokoman. Yeah, man. Juma igeno ku tek tek? Ju kasa zero ko jani ko. Ama jo natelo. Aga do ngado de yo. Ni we tiyo, ni we tiyo. Chance. Wati mama. Kai ro. Kibi malama. Kibi malaka. Ye ase lo biye, ye lo biye. Gwa e gida lo biye. Baba sore. Tie ma tie cha. Tie ma tie cha. Papi, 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 papi. Aha, okay. On your marks, we get set, eh? One space, one space. Let me hear that. One space. Our camera, please. Please, TikTokers, there is content. Yeah, my God, content. You TikTokers, just go and share. You TikToker, you may want to want to. Okay, listen. Okay, listen. Jeff, we want to give you represent your culture. We want to make your presence. On your marks. Beer. On your marks. Imere ngoi, imere ngoi. Ngati imere ngoi. Iye nok. Oh, no. Wame jori mara na ngoi ajino. Ka in ongondere, ikidho di goro ma de micha. Angen jere ima kija amuri to goro ijo. Aseme ju. Ana wa gira jara se na wa galo yo. Okay. On your marks. Ana wa gira cha Champions League. Nena team bana. One. Aya. Aya. Asebetu. Asebetu. Sama kuon, sama kuon, sama kuon. Wendi yo mako kidero. Kawinge ma kenyo. Onyo ja no no. Aga, kido timu kada kuna ma. Ato ni kida kada ma two weeks. Okay. Right on your time. There are three things for 2025. Ladies, there are three things. On your marks, get set and go. So listen carefully. Okay. On your marks. By the way, imagine you came with a boyfriend. No, dhako moro je kuro chonge. Ronge ni wachwo. Kama msome ni shuru. There's a man who je kuro chonge. Okay, now come on. Yeah, man. On your marks. Yeah. You get set. Yeah. And you go! Aya. Aya. Kela dhako. Okay, kila mtu wewe. Mama mtu wewe. Kila mtu wewe. We are going to pull. Meno physics. Meno physics pulley. Yo, in English, it's not physics. I Lizungu tu wani pulling. To pata wani yuayo. Amake dia. Kafeno nyingo pesa ma fees no biro bet ka die ot. Aka do churo gili rock. Okay. By the way, wafwoyo jaduong' achiel moduogo, to nang'eyo ni ambulance to kadho gi go ma olago jaduong', wafwoyo yellow man moyo. Meno juok bajacha ma chi tega gine. Ting'e nango. Wanje. To juok ka kigolo biet de igo, kiwore kada Nile. Jaba. Wachri ko were. Ne. Jaduong', jaduong' Juok kimba. Mene juok ma choto. Mene juok ma choto. Wiri Nile, wiri Nile. Mene juok ma choto. Yo. Fodi kikidhi mothere ka jakwara. Meno kwar nono ma biro anga nyaka ang'o. Kwar nono. Ipenja go nono pere. Imiye go mothi wa nyaka mathin. Ka go tie meno, meno kwar wan Adhola. Obedo represented. Aka kwara tera buku wan. Iwachri go pesa ma kon wajolo. Go nang'eyo go ma owuotho gi midor pere no, yuo pesa Mungu loyo. Aneno omiyo gin shinge, ichalo ting'o. Ikwanye kwanye mot. Kwara, kwara. Okay. Kuba bed win kwara lu, kuba bed win kwara. Aka wikiri wing'ado yu wi kwara. Meno tek. Luswa. Luswa la lu. Welcoming all the children, the babies. Children, you're welcome. You are nice, you are nice. DJ, newe pa children, mafo kwara kuluwo. Yes. Apasa, pasa, pasa. Ageza, ageza, ageza. Selector. Apasa, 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 ageza, ageza, ageza. Meno changa wero, meno wadra ni, please.